Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi nasaun tolu. Tersa-feira ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi embaixadór foun husi nasaun tolu mak hanesan Repúblika Arjentina, Repúblika Xile, no Repúblika Gana iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Diretór Jerál Asuntu Bilaterál Áfrika, Europa no Amérika, Francisco Dionísio Fernandes Mokura, iha nia entrevista hateten, kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho nasaun tolu ne'e hahú iha tinan 2002, dezde restaurasaun independénsia. No nasaun Arjentina, Timor-Leste hakarak halo kooperasaun iha área agríkola, no mós enerjia renovavel, liuliu iha área desportu nian, ne'ebé importante tebes ba Timor-Leste. Timor-Leste mós halo kooperasaun ho nasaun Xile, tanba importante tebes iha área peskas nian. Iha país Xile rasik mós iha esportadór maiór dezenvolvimentu iha área peskas nian. Arjentina, entaun Arjentina hakarak halo kooperasaun iha área agríkola, i no mós enerjia renovavel, i no mós desportu. I no mós ho país Xile, área ne'ebé importante ne'ebé ita hakarak atu halo ita-nia kooperasaun sira, maka área peska, ne'ebé estratéjiku tebes, ita hatene katak ita peska, liuliu iha área indústria, liuliu ba ikan maran, no ikan, ita sei bolu smoke fish. Portantu sira Xile rasik mós hanesan país esportadór maiór, liuliu ba peska, iha área peska, liuliu ba dezenvolve indústria peska nian, liuliu iha ikan maran, no smoke fish. Para ita espera katak ho kooperasaun ida-ne'e estratéjiku, i Timor-Leste bele, iha futuru mós ita bele, iha setór ida-ne'e bele sai hanesan setór. I depois Gana, ita-boot sira hatene Gana país ida ke iha relasaun emosionál ho Timor, porque durante prosesu ita-nian, iha tempu prosesu 99, para konsulta populár, ita-boot sira hatene katak matebian Kofi Annan, Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas iha tempu ne'ebá. Ne'e maka mai beibeik Timor, iha prosesu dezde referendu, mai to'o konsulta populár, mai to'o iha prosesu tranzisaun, iha UNTAET nia tempu, to'o ita restaura ita-nia independénsia. Portantu, embaixadór, nasaun Gana iha Áfrika Oeste, país ne'ebé ke mais dezenvolve, depois de Kénia, Gana mais dezenvolve, Enkuantu nasaun Gana nu'udar país dezenvolvimentu iha Áfrika Oeste, no importante ba Timor-Leste, tanba apoia prosesu konsulta populár Timor-Leste nian iha tinan 1999. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.